Ozordi mon le adres alegasyon fer par Msye Prezidan Wavel Ramkalawan dan son interview avek SBC, konmkwa ki mwan ek parti United Seychelles nou'n ganny nonmen par TRNUC konmkwa nou bann perpetrators. Zanmen mwan konman prezidan parti mon'n ganny kriye pour defann en alegasyon kont parti United Seychelles. Okenn par dan sa rapor TRNUC pa ekrir ki United Seychelles i en perpetrator. Zanmen US in ganny okenn let sorti kot TRNUC konmkwa ki i en perpetrator. Alors, kote Msye Ramkalawan in ganny lenformasyon ki US ek mwan nou bann perpetrator? Mon plis krwar ki sa i ankor enn fwa enn son fabrikasyon pour anbet sa pep. Mon le dir avek sa msye, e i konn sa tre tre byen, ki pandan parti inik, swa mon ti pe fer mon O ek A level, ouswa mon ti pe study aletranze pour vin en dokter. Mon le dir li, e i konn sa tre byen, ki mwan zanmen mon'n espyon pour defen Minis Ogilvy Berlouis lo bann zanfan ki ti pe organiz demonstrasyon kot NYS. Zanmen mon'n pran par dan koudeta e aret okenn dimoun par met fizi dan son labous. Zanmen mon'n asiz dan kaso, fer krwar mon en deteni, espyon lo bann siporter MPR ki ti'n ganny mete dan kaso, e deside lekel ki pou reste e lekel ki pou ganny large. Zanmen mon'n al pran sitwayen dan fernwanr ek AK-47 e anmenn zot dan prizon. Zanmen mon'n bat prizonnyen krakor anba zot lipye, koudpwen dan vant, anmar zot latet anba. Zanmen mon'n donn lord pour touy okenn dimoun dan leo Port Glaud. Ou konn sa tre byen, Msye Prezidan. Ou konn byen, Msye Prezidan, lekel sa bann dimoun ki mon pe fer referans lo la. Ozordi, zot ou bann bon zanmi. Sa deklarasyon fer par Prezidan ki US i en perpetrator, i montre ankor enn fwa akoz i neseser pour fer sa lalis vin piblik. I konnen akoz i pa le fer sa lalis vin piblik. I pe protez son bann zanmi. I dir nou ki sa lalis i enn ki'n ganny an konfidansyalite. Me tanzantan, i donn en bilan lo lekel ki lo la e lekel ki pa lo la. Oli konfidansyalite? Zis en fou bet ki pa vwar ki sa msye pe esey fer. Dezormen sa prezidan i politisyen ki'n anmenn plis divizyon dan sa pei zis pour li ganny pouvwar. La ki i pe santi defet akoz in fel sa pep, ankor i pe servi rapor TRNUC pour senm plis divizyon par atak son oponan politik. Mon dir ki pli vit i sorti o pouvwar, pli bon pour nou pei.